Noi, ahãt cum easti, ma avem aoatsi vets shi njits, multu njits, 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 tsi nica nu shtiu. Ma pãrintsãlj a lor shtiu s-spunã shi di-atsea vrea s-shtii tsiva ti Nu hiu faimos, ma hiu armãn. Ia s-lji grim, ia s-lji grim, mini nu hiu faimos, ma hiu Pap Cãrciun, ma dzãc cã s-aflã un film mushat aoa. S-yinã Toni aoa s-nã spunã tsi-i cu filmul atsel. Ia la paplu tini, cã ashi va s-creascã shi el mari. Ia, papule, va s-dzãtsem tora unã poezii. Ia, paplu, paplu. El u shtii, ma va u dzãcã tatã. Ia, ia dzã tini, ia dzã tini la paplu. Urari ti Cãrciun, ti tuts tsi nã adunãm aoatsi. Hiu multu hãrios cã vinim anlu aestu aoatsi, cã nu nã dusim Cogãlniceanu, armasi tu Bucureshti. Hiu hãrios cã ved ficiori tiniri tsi cãntã dit colindili tsi ishirã pi protlu CD di colindi armãneshti, aoa shi 5 anj, cãntat di parea La Steaua. Shi tora va vã spun atsea cu tsi ahurheashti CD-ul di colindi, Urari ti Cãrciun. Anlu nãu cu sãnãtati, ti dada, ti paplu shi tati. Shi ti voi, ficiori shi feati. Ti cupii cu oi shi njali. Anghilji s-vã veaglji casa, s-hibã totna mplinã masa, mash bunets shi hãrei s-avets, shi s-avdzãm mash ti ghinets. Dumnidzã tuti s-li adavgã, s-treacã armãnlu bana albã, ninti cu crutsea shi Hristolu, s-nu chearã floarã la olu. Un an cu sãnãtati, cu mbãreatsã shi Cãrciunlu cu sãnãtati shi nã videm cu ghini, s-avdzãm cu ghini. Pap Cãrciun, s-nu nã agãrsheshti, dzãc, cathi an shi lipseashti s-fats unã doarã multu mari, nu mash ti cilimeanj, ama s-aduts unã doarã tsi u ashtiptãm di 2000 di anj ti armãnami. Ai dichi, la paplu! S-aduts doara tsi va s-spunã cã nu va s-chirem vãrnu altu. Nu va s-chirem shi, ma adrash shi filmul pi ningã teatru, nu ari s-chirem, la paplu. Hai, s-bãnedz, Pap Cãrciun. Da, bãnescu cu nicuchira shi cu haita, cu Victoria, cu Nas, cu... Am o întrebare. Ia. Bine, ne dai cadou? Hai, mama, hai, mama. Spitiserã portsãli, va s-scots doar trasta. Bagã paplu, nu shtiu, doar voi ca s-avets shi altu tsiva. Va s-scots doar trasta. Bine, la paplu, haide la paplu. Bun. Ia, cari? Cari vini ma prota oarã? Cãndu nã dãm... Costa. Costa. Ia la paplu. Ti profesoara cari ahãtã suflit. Costa, ia. Tini cãntãri. Cristina, da. Uite, du-te la... Cari yini? Uite. Cristina. La paplu, s-bãnedz, mi hãrsescu tsi... Da, cu parea. Da, dzãts cã shtii s-ghivãseascã, deci va s-nveatsã. Shi multu mushat. Hai. Ia. Cari? Cristina, da. Deci, nu shtiu cum s-ashtipta ciucãreali. Ciucãreali. Shi... Ani vesti, da. Shi ani mushi. Da, da. Ia, la parea. Ashi, shi s-dutsi shi ani. Iani, o, tsi mushat. Ia, ia. Ia, ia. Dimi, Dimi, du-ti la paplu, cã... Aoa, aoa, aoa. Dimi, Dimi. Ashi. Ana Maria, e, dar Cristina. Cristina, aoa, la paplu. Shtii, aoa. Da, da, sigur. Da, parea di Slobozia. Afendu, da. Numai de Slobozia, mă, ce vorbim. Bravo, bravo, bravo. Nu ia aoa, nu ia aoa, e aclo. Va fi după. Ashi. Bine, aoa. Bine, aoa. Toni, Toni. Nu-i faimos, ma calcã pi toarãli al afen-sui. Bravo! Bãi, Costa. Ia. Hai. Ia di la paplu. Ia, stai. Stai, njica. Trebuie să dai cald. Bine, apoi... Shi di-aia, shi di-aia. Shi di-aia. Ashteaptã, paplu, ia. Bãi, cari nu mai avea cãlutsa, aclo e unã pungã, multu ti plãcãrsescu. Ai unã pungã mari aclo. L-a uitat, ce să fac. Stai că încă e pe drum, aduce asistenta. Păi, să vadă cu aparatele. Trebuia să mă trageți de mânecă. Mă, dar ce cadouri a adus, bă, Moș Crăciun la toți copiii. Mă, dar toți ați fost cuminți? Cu război toți, da? Bravo. Bravo. Da, e? Dacă nu, nu-i ceva. Mulți ani, sãrbãtorli di Crãciun, sãnãtati acasã, la pãpãnj, la pãrintsã, la soia. Costa! Asta e cam arãshit. Da, la paplu, doarã, s-ti aflã sãrbãtorli di Crãciun cu sãnãtati, cu afendi, cu mamã-ta, cu paplu, cu soia tutã, dit tut Balcanlu. Dar nu ești în mari, dar e important, lucru di simasii easti cã vinji. Ashi? Ca s-lu bãnãshti pi aoatsi, la mini. Vinji la paplu, s-lu bãnãshti la... Da, e aparat. Nu, că nu mai iau aparat. Liniște, Tudor, hai să vezi, să iei cadou, știi. Ia, ia. Da, el a fost cuminte. Ce? Nu știu. Zi mulțumesc! Hai, zi mulțumesc! Ia, pupă, pupă, pupă! Așa! Bravo. Paplu lj-adusi doarã. Hai, vino încoace. Hai, vino încoace, Costel. Hai, vino încoace, Tudor! Bun. Da, așa m-am gândit eu. E mult mai adaptat. Spargă. Da, da, poezia. Și la noi spunem poezia. Da, da, cu ei, acum, parea di Slobozia.